Kumbola, muryango wa 33. Mulungu anaambira Aiziraeli mauke murima wa Sinai. Mstari wa kwanza. Vikara baada ya gaga, Bwana akinena na Musa, akimwamba, "Banda kambi uvuke hamwenga na ao at'uo urioamboza its'i ya Misiri, mwende yo its'i niriyomuapira Burahemu, na Isaka, na Jakobu, kukala, ts'i ii ndaip'a kizhazicho. Nindahuma malaika wa kwangu amulongoze, kidza nindaamboza Akanani, na Aamori, na Ahiti, na Aperizi, na Ahivi, na Ajebusi, kahi za its'i iyo kwa nguvu. Endani kahi za its'i thu za yo maziya na uchi wa nyuchi. Ela mimi sindakwenda nanwi bule, kwa kukala mu at'u a singo nyomu. Nichenda nanwi, mundanitsukiza mo ngirani, nami ninadima nikamwanonga-nonga nyosi." K'uzhona o at'u marihosikira maneno gago ga kubanda moyo, makirira, kidza k'amavalire vit'u zhao kudzipamba kaheri. Kwa kukala Bwana wamwamba Musa kukala, "Ambirani Aiziraeli kukala, ninwi be mu at'u a singo nyomu zhomu, hatha nichenda nanwi vichache zhenye thu mundanitsukiza, nami ninadima kumwalaga nyosi. Kwa vizho vulani vit'u zhosi zha kudzipambira, kuno mino nilole kala nindamuhendadze." Kwa vizho kwandzira murima wa Horebu, kwenderera mbere, Aiziraeli k'amavalire vit'u zha kudzipamba kaheri. Mstari wa 7. Hema ra kuthunganana na Mulungu. Vikara kila marihokwenda piga kambi ana a Iziraeli, Musa were akambola na hema ndze ya yo kambi, na akenda rithimika kure vichache na yo kambi. Hema riryahu Musa wariiha hema ra muthunganano. Bai zhakala kila ariyemumala Bwana wakwenda ko ndze ya yo kambi rirokala ro hema ra muthunganano. Vikara kila wakathi Musa arihouka kwenda ko hemani, at'u osi were makarungarara milomoni mwakwao, makamulolera anenda, gwala, gwala, hatha akangira mo hemani. Bai were achishangira mo hemani, yo nguzo ya ingu nayo were ikatharamuka hatha ikadzaima ho mulomo wa ro hema, na Bwana akanena na Musa. O at'u nao were makiona yo nguzo ya ingu idzireima ho mulomo wa hema, kila mumwenga were akaima mulomoni hakwe na akamwabudu Mulungu. Bai Bwana were akanena na Musa uso kwa uso, dza viryahu mut'u adimazho kusumurira na musenawe. Naye were akigonya kunena na Mulungu, akauya ko kambini. Ela ye muvulana ariyekala mwavizi wa kwakwe, Joshua, mwana wa Nuni, were k'ambola bule mo hemani. Mstari wa 12. Musa anamuvoya Mulungu amwanyese ngumaye. Vikara Musa arihokala ananena na Bwana wamwamba, "Ee Bwana, unaamba nialongoze aa at'u kwenda ko mbere, ela ye fundiye kwenda hosini vivi k'udzanambira. Kisha unaamba ukala unanimanyat'o sana, hatha dzina rangu unarimanya. Kidza ninakufwahira. Bai kala ninakufwahira jeri, be nanyesa ngirazo ili nikumanye na nienderere kukufwahiza. Kisha usisahau kukala riri be ni taifa ra at'uo enye riri." K'uzhona Bwana akimudzigidzya Musa akimwamba, "Nindakwenda hamwenga nanwi kidza nindakuhenda ufike salama salimini." Kwana Musa anambola kunena akimwamba Mulungu, "Kala k'undakwenda hamwenga naswi, furiche futhukukala haha. Ela vikara, kala k'undakwenda naswi, at'u mandamanyadze kukala unafwahirwa ni mimi hamwenga na at'uo? Hedu ni kit'u chani kindichofutofautisha sino na at'u a makabila mangine gosi kahi za its'i, kala k'undakwenda naswi?" Bai Bwana akimudzigidzya Musa akimwamba, "Zho ndizho vimala nindakuhendera, kwa kukala nidzafwahirwa nawe, kidza ninakumanya hatha dzinaro." K'uzhona zho, Musa arihosikira viryahu akimwamba Mulungu, "Ewe Bwana, nakuvoya unanyese ngumayo." Bwana akimwamba, "Nindauhendya udzo wangu wosi ukire mberezo, na niriseme dzina rangu, Bwana Mulungu, mberezo. Nindamuhasa kila nihendzaye kumuhasa, na kumuonera mbazi kila nihendzaye kumuonera mbazi. Ela uso wangu k'undawona bule, kwa kukala k'akuna mudamu adimaye kuona uso wangu na akakala moyo." K'ona Bwana akienderera kunena akiamba, "Undaima dzulu za iwe haha hehi nami, ili kala nguma yangu inakira, nikwangize pangani, kidza nikuzie na mukono wangu hatha nigonye kukira. Bai nikikala nidzagonya kukira, wo mukono wangu nindausa ili uwone wo mongo, ela wo uso wangu be k'undawona bule."